Sogot di hasapuran raya i, rap dohot di surgo hasonangan i. Sadari on marluhut do hami di inganan on, marlas ni roha mangolophon goarmu. Jala marende pasahathon puji-pujian dohot mauliate ni roha nami tu adopanmu. Hupuji hami ma goarmu, sahat ro di saleleng ni lelengna. Amen. Hundul ma hamu. Tapuji Tuhanta marhite Buku Ende nomor 435 ayat 1 sahat tu ayat 2. Di hita na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, jamita patujolo singkat ni patik di parsaoranta di siang ni ari on, di mana tarsurat di Psalmen 133, mamungka ma i sian ayat na parjolo, jala dipaujung ma anon di ayat na patoluhon. Hujahahon hami ma tu hita saluhutna. Ende hananangkok sian si David. Ida ma, denggan na i dohot sonang na i, molo tung pungu sahundulan angka na marhaha maranggi. Songon miak na hushus di ulu, pola mabaor tu mise, tu mise ni si Aron, pola mabaor sahat tu rambu ni angka ulosna. Songon nambur ni Hermon, na mabaor tu dolok Sion, ai disi do diparbaga Jahowa pasu-pasu, hangoluan sahat ro di saleleng ni lelengna. Olat ni i do sahatna. Martua ma halak na umbege jala na umpeop hata ni Debata. Amen. Marende hita sian Buku Ende nomor 467 ayat 1 sahat tu ayat 2. Hamu angka haholongan, sian hatutubunta do na pardosa do hita. Jala ndang adong hatigoran di bagasan hita. Tung saluhut do hita mardosa. Ala ni i ro ma hita tu adopan ni Debata na badia i, manopoti dosanta na godang i. Martangiang ma hita di bagasan rohanta. Marende hita. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Amanami na di banua ginjang. Pardenggan basa do Ho jala ro di saleleng ni lelengna do asi ni roham. Di bagasan unduk ni roha do hami nuaeng ro tu Ho, pasahathon dirinami dohot tondinami na gok dosa on. Jotjot do hami manimbil sian angka hasintongan ni hatam. Jala sai dirinami dohot sangkap-sangkap ni rohanami do jotjotan huulahon hami di bagasan ngolunami nang di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolunami on. Na tarsolsol bagi do hami nuaeng tu Ho, marningot saluhutna angka pambahenannami i. Huhilala hami do na so tau hami dapot haluaon dohot hatigoran di adopanmu. Ala ni i, alai na maporus ma hami tu Ho, mangido asi ni roham na balga i. I do na hupangasahon hami umbaen na talup hami ro tu Ho, jala manopoti saluhut angka dosa dohot pambahenannami na roa. Ringkot di hamu be tamatahon hamu, dohot ma angka na di dongan, songon parrohaon ni Kristus Jesus ma parrohaonmuna. Olat ni i do sahatna. Martua ma halak na umbege jala na umpeop hata ni Debata. Amin. Rap ma hita jongjong. Rap ma hita mangkatindangkon hata haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di liat portibi on. Rap ma hita mandok: Au porsea. Au porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Au porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean sian Tondi Porbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Pilatus, na mate tarpajal Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Ama na i pargogo na so hatudosan i, disi ma Ibana mansohot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Hundul ma hamu. Di na marsaor hita dohot hata ni Debata, jumolo hita marende sian Buku Ende 743 ayat 1 sahat tu ayat 2. Tapasahat tangiang ma hita. Debata Jahowa, Ama na mangaraha bangsa di banua ginjang, puji-pujian mauliate pasahat hami na bunga torbang mauliate. I na tongtong panghilalaon hami, Tuhan, asi denggan ni basam na mandongani parngoluan nami sahat tu tingki on. Diramoti Tuhan do hami, dipataru Tuhan sian inganan nami be sahat tu inganan on, i ma Tuhan, di pesta ulang tahun ni pinompar ni ompung nami Tuan Sumerham Rambe. Mauliate ma Tuhan di saluhutna i. Tingki on Tuhan, na marsaor ma hami dohot hatam, dohot Tuhan, ala ni i Tuhan, rajai roha dohot pikiran nami. Tarlumobi Tuhan, naposom na paboahon tu hami Tuhan, pasu-pasu, lehon bisuk na sian Tuhan, asa marhite-hite hatam Tuhan, dapotan las ni roha hami, tarlumobi ma gabe sangap ma di goar ni Tuhan. Jalo ma tangiang nami holan di bagasan goar ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Salam ma hita saluhutna, amang dohot inang. Horas. Hata ni Debata na tolhas tu hita di pesta ulang tahun ni Tuan Sumerham Rambe di bagasan tingki on, huenet hami sian Kolose 3 ayat 12 sahat tu 14. Sahali nai, Kolose 3 ayat 12 sahat tu 14. Hujahahon hami ma di hita saluhutna. Holong ni roha do sipangarangkumhonon. On pe, hamu angka na pinillit ni Debata, angka na badia jala hinaholongan, solukkon hamu ma parasinirohaon situtu, habasaron, haserepon, lambok ni roha dohot lambas ni roha. Marsipaunean jala marsisesaan dosa ma hamu, jumpa marpangkurangi na sada dompak donganna. Songon panesa ni Kristus di hamu, songon i ma hamu. Alai di ginjang ni saluhutna i, i ma haholongan ni roha i. Ai i do rahut-rahut ni nasa haripason, olat ni do sahatna. Damang dainang na hinaholongan, saluhutna, syalom. Ia topik ni hata ni Debata di hita di bagasan tingki on, sekaligus songon tema ni pestata i ma kasih yang mempersatukan, di bahasa Batak i do haholongan na mangarahut hasadaon. Damang dainang na hinaholongan, gabe halak Kristen na marlapatan ma i gabe halak na marsaor dohot Debata, nang marsaor dohot dongan jolma. I ma na digoar hubungan na bersifat vertikal, hubunganta ma i dohot Debata, nang hubungan na bersifat horizontal, hubunganta dohot dongan jolma, termasuk ma i di punguanta, di punguan Tuan Sumerham Rambe, ala marsihaholongan do hita, ala adong holong di hita, umbahen i do ra tatinggalhon ulaonta, tatinggalhon bagasta, tatinggalhon angka na ringkot, ala ringkot di hita marsaor di bagasan partingkian on. Debata do di hita saluhutna, hakaristenon mangajarhon hita asa tongtong marsaor dohot angka dongan manang di dia pe maringanan. Damang dainang, di parsaoranta dohot angka donganta, tontu dang lepas hita sian angka dinamika parsaoran, tontu dang torus mulus. Na, tapi songon nidokhon natua-tua, ia parhamaranggion i songon tampulon aek. Dang tarpungkiri hita, sai adong do di hita perbedaan pendapat, adong di hita perbedaan misi, visi dan segala macam, alai ingkon boi do hita pasada, damang dainang, asa gabe dapot hita hasadaon di tonga-tonga ni parpunguan. Ala ni Ale Debata Ama nami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian lehonMi tu hami pelean nami tu Ho. Sai jalo ma i gabe na hushus di joloM, pasu-pasu ma i jala ramoti. Asa hupasiat hami pelean patimbul harajaonMu di tonga-tonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma roha nami marhite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehon-lehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rap mandok ma hita tangiang Ale Ama nami. Ale Ama nami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siap ari. Sesa ma dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Tajalo ma pasu-pasu na sian Tuhan Debata. Dipasu-pasu jala diramoti Tuhan Debata ma hita. Disondangkon Tuhan Debata ma bohiNa tu hita jala asi ma rohaNa mida hita. Didompakkon Tuhan Debata ma bohiNa tu hita, jala dipasaorhon ma dameNa tu tondinta be. Amen. Taendehon. Amen. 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 Saudara-saudari, hita naeng mangarayahon i ma ulang taon ni punguanta, i ma na paualuhon. Sai anggiat ma tu majuna, tu tamana. Punguanta on lam sada. Angka bere ro. Jadi, gomos pangidoan nami, dison, songon angka anggaran manang na pemasukan pengeluaran na adong di bagasan na salpu. Jadi, masitangiangan hita angka aha ma na adong di punguanta on, jala kas ni punguanta asa masitangiangan hita, songon i ma. Mungkin dari son data pengeluaranta, sian tahun kepengurusan nami 2019, 2020, 2021, 2021 dia ma, 2023. 4 tahun ate. Jadi 4 tahun nunga kepengurusan nami, molo langsung saldona ma ate. Jadi sahat tu tanggal 28 Mei sadari on saldota 20.313.000. 20 juta. Jadi ala godang do hucetak on, annon hubagi ma na tu natorop tu amang inang, asa nang pola loja maputar akon. Jadi sada ma, adong do nian sada lao evaluasi tu hita punguan Tuan Sumerham. Di angka kehadiran di partangiangan mulai sadari on, hupangido hami ma tu hita pomparan Tuan Sumerham, asa renta ma hita tu partangianganta. Alana sahali 2 bulan do hita marpungu. Tok anggap ma refreshing sian on lao tu Batu Aji, manang sian Batu Aji lao tu Bengkong. Jadi, haduan inang, amang inang, unang be adong alasan ndang adong transport, boi manumpang tu angka dongan. Nangis, asal ma sehat-sehat hita. Molo sehat hita, renta do sude ate, godang pasu-pasu tajalo, godang rezeki. Mauliate ma, songon i ma sian au bendahara. Sian, sian. Dohot saka, dohot pasoi, las ma rohanta, naung pasidohot ma hita disi. Amen. Iya, terima kasih. Iya. Iya. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Oke. Nah, tadi di hamu, alani nasida do na mangan, punguan Tuan Sumerham na adong di tano parserahan. Alani naeng masuk tu nasida di tuh, nyaman. Asa baen hamu, mako dan panumu. Moyan katutu ya kata sinari, lumari ni baen hamu, hata hamu mau ni. Lumang patah hami ya nasida saluhut, pogu ya nama, alani pasahat hami ma tu haruna, panitia nanti hasuto, nalah macalo tuan kota, udah tak sadari orang mutima. Jadi, mauliate ma di hita saluhutna. Dia pun apa dia tadi? Ma hamuna do na uli, ma hamuna do na denggan. Jadi, baen ma jolo gondang. Iya, iya. Mauliate ma amang pargonsi nami. Disi hami manortor, hami panitia pesta. Asa buso bah nami lulun tu akka hahang anggi nami. Jadi pesta sama dulu. Gondang dah opat. Mauliate ma amang panitia. Asa liat akka na uli, asa liat tu akka na uli na denggan, pasu-pasu tu hita marhite selalu. Nah, jadi baen ma jolo gondang gede di asrama, liat ma i tu akka panitia. Mulai. Ai, nga salpu manggalang dahahang nami, di hamu, amang nami, hahadoli nami, dohot akka lae nami, dison hami tunjuk, i ma panitia pengurus. Naeng manortor ma hami, ro ma hamu, i ma baen hamu, amang pande nami, i ma gondang puluh-puluh. Amin. Jadi, Margarita. Iya, pinabotohon ma tu lae nami, hula-hula nami, ketua, asa dijakkon nasida suang songon i hak dohot kewajiban, asa pabotohon hamu ma tu anggota baru. Mauliate. Iya. Nah, jadi, patandahon hamu diri muna, parjolo goar, baru marga muna, baru tempat tinggal, baru nomor handphone, baru tekoni, marga dia hamu sekeluarga. Iya kan, betul kata. Rambe dia paboa hamu. Nah, asa takkas diboto akka hula-hula i. Jadi, syalom ma di hita saluhutna. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di punguanta, punguan ni Opputta, Tuan Sumerham. Jadi, dison, hupatandahon hami diri nami, hami sekeluarga Rambe Manalu, na hualap boru ni raja i, boru Lumban Gaol. Ya, dainang pangintubu, boru Marpaung. Inang simatuakku na hinan boru Manullang. Molo huta nami di Pakkat Gunung Tua. Tinggal nami sonari di Baloi Kolam, RT 03, RW 16. Songon i ma da boi pasahaton nami amang inang, mardongan mauliate. Molo dakdanak, sipaimaon dope amang inang. Mauliate. Jadi, horas ma di hita saluhutna. Hupatandahon hami ma diri nami, ya hami keluarga Siagian, boru ni raja i, boru Rambe Manalu. Nasida marhuta di Sidempuan, Tano Tombangan di Kota Tua. Molo huta nami di Parsoburan, Toba. Molo na manubuhon au sandiri asli Tuan Dibangarna, boru Panjaitan. Molo simatuakku, boru Siregar. Molo hami tinggal di Batu Aji, di Perumahan Taman Anugerah, Klaster Alamanda, Blok A nomor 7. Pasu-pasu ni Debata di tonga-tonga ni keluarga nami, sada dope dakdanak bawa. Songon i ma partandaon nami di hita saluhutna, mauliate ma. Nah, jadi, horas ma di hita saluhutna. Ya, au na margoar Adventus Purba, ya, hasubutan nami, aslina, ba, molo di Pakkat, di Batu Gajah. Nah. Jadi, molo na hualap, boru Nainggolan. Nah, aslina molo sian Bakara, Tipang. Jadi molo simatuakku, boru Siringo-ringo, jala na manubuhon au, boru Galingging, sian Siambaton. Jadi, molo tinggalhu di Botania 1, Ruli Taman Yasmin Kebun. Nah, jadi, tarsongon i ma hata sian au, mauliate. Molo dakdanak sipaimaon dope, ba, sai dilehon Tuhanta ma tu taon depan. Syalom. Horas di hita sude. Dipatanda hami ma diri nami, hami marga Sidabalok, na hualap boru Rambe Anak Raja. Molo tinggal nami di Piayu, Perumahan Oleana, nomor 5, Oleana nomor 2. Molo dakdanak sada, Jordan Sidabalok. Boti ma, mauliate. Las roha ma tutu, ompungta Tuan Sumerham. Jadi mauliate, kata pengurus dari Nasapo. Tu hamuna anggota baru. Maksudna, ini anggota lama, so lama anggota baru. Yang berarti, anggota baru di sini, Ba, on ma pangidoan nami di hamuna, ai tu ma 50 taon, ai bereng ma angka aha na masa do na naeng pamasaon ni punguan ni ompunta Tuan Sumerham na adong di Batam on. Jadi, ringgas ma hita, beta, asa boi ta Amang pande nami. Naeng manortor hami ma hula-hula nami, di ulaon las ni roha nami, apala di botari on, alani baen damang ma gondang mula-mula i. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang saluhutna pinompar ni ompunta Tuan Sumerham Rambe. Molo hubereng, bah, luar biasa do rameta di bagasan tingki on, tapaima ma sampe tutup ulaon on. Taposroha ma sampe sae ulaon on, tong ta rap di son. Amang pande nami. Naeng manortor hami di son, i ma songon bona ni punguan ni ompung nami Tuan Sumerham Rambe. Mangihuthon hata ni situa-tua ma dohot hami, ala marmula do na uli, marmula na denggan di tonga-tonga ni parngoluon nami dohot saluhutna pinompar ni ompung nami. Dibaen damang ma di hami amang gondang mula-mula i. Mauliate ma. Ala Tuhan Debata do sisombaon. Naeng marsomba ma hami tu Amanta Debata, sitompa langit dohot tano, nang songon i tu situan na torop. Di pamoruon nami saluhutna di son, dohot tano na lolo, dibaen damang ma di hami amang gondang somba-somba i. Mauliate amang pande nami. Ai naeng mangaliat ma hami saluhutna pinompar ni ompung nami Tuan Sumerham Rambe na adong di Batam on. Asa liat parhorasan, liat nang parsaulian di tonga-tonga ni punguan nami. Dibaen damang ma di hami amang gondang liat-liat i. Mauliate ma amang pande nami, nunga hita muli ama di hami gondang liat-liat i. Tingki on na pakeon nami ma marsiolop-olopan. Tarlumobi ma di pamoruon nami na adong di inganan on. Jadi amang pande nami, asa marsiolop-olopan hami tutu, na marhula na marboru di tonga-tonga ni punguan on, dibaen damang ma di hami amang gondang olop-olop i. Eh, video, nah. Oke, anak kecil, sama orang dia, ibarat ke rumah. Jadi asa tongtong hita marsihaholongan jala marsipasadaan. Cuma kata debe kena di samping tadi. Alani hamu pargonsi nami. Las ni roha nami di pamoruon ni Tuan Sumerham di son hami humaliang. Naeng laho mangebas. Alani paima so hami, naeng do porlu hami mangido. Asa i ma di angka panortor nami. Amang pargonsi nami. Marmula do na denggan, marmula do na uli na tinompa ni Ompunta na martua Debata. Baen damang ma gondang mula-mula i, langsung padomu ma tu gondang somba-somba i. Mauliate ma tutu di hamu pargonsi nami, nunga dibaen hamu gondang mula-mula, baru mamuru nang gondang somba-somba i. Alani naeng ma tutu hami marlas ni roha jala mangaliat tu si las ni roha nami. Baen damang ma gondang liat-liat. Mauliate ma tutu di hamu pargonsi nami, nunga hamu tutu, rumah uli tu hami, si las ni roha nami, pesta ulang tahun nami, apala tingki on. Alani tutu, paima so jalo hami pamulu-mulu on. Arga situtu do di hami pasu-pasu ni Tuhanta marhite-hite di hami, manang hula-hula nami. Ndang na lilu hami, pargonsi nami, di haporseaon nami. Na pos do di Tuhanta kesiang ko pulau, manang pasu-pasu ni tulang na Silaban. Alani nang apala tingki on pe, ro do hami, jala lao hami, jala luhut do roha nami manjalo pasu-pasu ni Tuhanta marhite-hite hula-hula nami. Alani tongtong do pasahaton nami, songon dia ma bahenonta, jala adong di pangidoan nami, alani luhut ni roha nami, dipasu-pasu Tuhanta marhite-hite hula-hula nami, baen damang ma gondang na hombar tusi. Na tong hupasahat hami ma tu hamuna, hula-hula nami, na mambahen na hombar tusi hula-hula nami. Jadi, i ma tutu di hamu pamoruon nami. Naeng ro ma hami tu hamuna. Laho pasahathon ulos sampe-sampe. Jadi, soal rencana nami tutu, jolo risma lo ope, asa manortor. Jadi, masa do hami on, amang pargonsi nami. Dung ro ma hami tu, masa, baen hamu ma jolo gondang, na ho patusi, muna sema. Iya, ina roha nami nu masalah behita. Iya, o aro ne. Sahali nai ni na kaina. Baen hamu pangareta nai. Ada guna. Rap. Rap. Iya. Dorong, dorong keluar, kamu na ada. Siapa yang namanya? Apa namanya? Molo sahali nai, am sali. Abang, itu dari mana? Rap, rap. Iya, rap. Ikuti ya, ikuti, biar belajar. Baik, mama, kau bilang, lihat. Mauliate ma di hamu amang pande nami. Angkat semua duitnya ke atas, angkat semua. Ya, angkat semua. Saya hitung sampai tiga, harus tidak saya lihat lagi. Kalau saya lihat, saya ambil. Satu, dua, tiga, simpan semua duitnya. Antoni, jangan kasih Bapak, nanti Iya. dibelikan chip. Iya. Jangan beli lato-lato semua, ya. Iya. Nanti Oke. Mauliate ma di hamuna, Amang pande nami. Nunga sahat di anak nami di na manortor di adat nami. Di adat siapa takoni. Alani i, bahen hamu ma gondang. Sitio-tio, laos padomu dang hasahatan i. Panitia mandok mauliate di hita saluhutna na pungu dison. Di sasudena hahurangan ni panitia, ni nama madu hita saluhutna. Mudah-mudahan tu joloan ni ari lebih bagus lagi. Ya, tu pemusik, pasahaton nami mauliate godang ma di hamu, Amang pemusik. Debata ma na mamasu-masu hamuna, tingki on tu joloan ni ari. Songon i ma. Na paduahon, paboahon hami ma jolo, dana pengeluaran sementara 10.655.000. Nah, pendapatan sadari on, oke? Oh, pengeluaran 12.655.000 dan pendapatan hari ini uang masuk 21.083.000. Kalau yang harus di garis ada bukan lebih sinkron sedih. Orang juga kena masuk. Lagi, membuka ruang pun ada, Mang. Jadi, semua ini bantu siap kami pilih panitia, mauliate godang besar orang ini. Ini, Mang. Masuk 21.063.000, pengeluaran 12.625.000. Jadi, ya, mauliate ma tu Amanta Debata, songon i ma di hita saluhutna, di ulaonta sadari on, tung denggan mariaria ulaonta, i ma di ulaonta ulang tahun pesta pinompar ni Ompunta Tuan Sumerham, Rambe Purba, Rambe Manalu, Rambe Anak Raja, songon i pe angka pamoruon nami, boru, bere, apala sadari on, i ma ni na pinapungu nami. Jadi tutu, nangkining nga tabege songon laporan ni ketua pesta sadari on, adong do masukan, taksasi kasar dope on. Alana ndang simpul dope angka lelang na pungu dijalo nasida. Berjumlah nangkin mar-21 juta lobi saotik, morokna. Jadi, mauliate ma di Amanta Debata, manambai, manumpahi ma i di punguanta, termasuk di kas ni pengurusta, apala di tingki on. I ma jo taringot tusi. Andorang so marhamulian hita, tama do hami mandok tu hamu ama nami, ina nami, boru, bere, ibebere nami, dison saluhutna, mauliate ma tutu dohonon nami di panumpahion muna, di panumpahion di ulaonta sadari on. Memang au sandiri pe salut do mamereng, sihol do hape rohanta na pungu on alani pandemi sampulu sia, i ma corona. Alana hita nga hampir 4 taon nda ketemu, on do ketemu, alai dohonon nami gomos. Anggiat ma tu joloan ni ari on, sisada roha ma hita. Borong-borong ni angka pengurusta, tu hita ni angka mananda, sambil ma cleaning service tu hamu, saluhut ma bisita nami, boru nami. Horas ma di hita saluhutna. Mauliate ma di panitia, songon i di angka hita saluhutna na mangkaholongi ulaonta. I ma na pasahathon pikiran, pinasu, parade ari, asa boi ulaonta on, jala boi mardalan denggan. Sian i, gomos ma dohonon nami, panitia, nang songon i saluhutna anggota ni panitia, mauliate ma dohonon nami di hamuna, sian na simpul ulaonta on. Selamat jalan, Bang. Jadi, songon i angka natua-tua do on, di sahat tua ma, sai panggabean sigorok, amak marisi, bakkona matua. Sude ma hita di Batam on. Jadi, sahat ma na uli, sahat ma na denggan, sahat ma hita mulak tu bagasta be, marlas ni roha, tadi langsung. Songon i ma nang inganan, sai lupa di Batam on ma. Iya, mauliate ma, anu, nga singkop panutup sian panitia, nang songon i sian BPH, nang huhut penasehat. Andorang so mulak hita tu bagasta be, tama tapungka ma hita di bagasan tangiang. Tingki on tabuat ma posisi dalam tangiang, martangiang ma hita. Debata Jahowa, Ama nami na marhabangsa di banua ginjang, mandok mauliate, puji-pujian pasahaton nami tu adopan-Mu Tuhan, ala tongtong di bagasan hami Tuhan pangaramotion, dipataruhon sian bagas nami be hami Tuhan, sahat tingki on dapot bahenon pesta ulang tahun ni pomparan ni Ompu nami Tuan Sumerham na pawaluhon na adong di Pulau Batam on. Di bagasan hahipason do hami dipataruhon sian inganan nami Tuhan, sahat tingki on saluhutna anggota di punguan nami on naeng mulak tu ingananna be, leng Tuhan ma mangaramoti manjagai. Pataru nasida Tuhan tolhas tu ingananna di bagasan hahipason, huhut asi roham sangkap i. Debata Jahowa Ama nami, huakui hami marragam dosa nami, salpuhon ma i, sesa, ale Tuhan, asa tama hami gabe haroroan ni pasu-pasum. Holan di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus hami. Jala oloi ma pangidoan nami, asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Ama, ro parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mandongani hita saluhutna sian nuaeng on, sahat ro di saleleng ni lelengna. Amen. Amang pande nami, bahen hamu ma lagu ta hami. Iya. Dia lagu na i sor do, bahen ma lagu Setelah kita sama kita. Oke, sambil marende.